Un de spennt doch immer so goot. Na ja, de weet dat doch nich, dat dat mien Trick is. Ja, Minsche, ik gah doch eerst na den Lüen, de örnlich wat geven. Eerst na Schnepel un denn in'n Dörpe runner na Behrens. De kucket op de Liste: Wat hett Schnepel geven? Dat geven wi ok. Ja, un vun dor, dor mööt wi rup in de Katzbach. Un na Metje. Metje, de kucket nämlich: Wat hett Schnepel geven? Dat geven wi ok. Un 'n betten weniger. Na ja, vun dor, dor mutt ik baven in de Siedlung. Dor hett Behrens nämlich Verwandtschaft. Un de kucket ok immer op de Liste: Wat hett denn Behrens geven? Denn vun dor in Middeldörp, dor heff ik en Pärchen, ne? Et gifft mi ja man immer 50 Pennig bloot. Dor mutt ik sehn, dat ik öhne erwische. Den maak ik hübsche Ogen, ne? Un denn gifft he mi 5 Mark. Kucket mal. Güng ik eerst na de ollen Meierschen. Nich de, de heuer is, na de ollen Meierschen. De gifft mi 20 Pennige un denn Huus bi Huus, jeder bloot 20 Pennige, denn will ik mal 'ne Liste vull kriegen. Wat wull denn dat weern? Nee, nee, so geiht dat nich. Un denn heff ik ja noch 'ne Liste. De Geburtsdagsliste. De kriggt Rita ok. Vun jeden Dörp kriegen wi de. Dor steiht de hogen Geburtsdage op un de groten Festivitäten. Un dorför bün ik hüte hier. Ja. Ik gah ja meistentieden to namiddags üm de Kaffeetiet. Denn segget se: „Wilhelmine, Wilhelmine, is aver goot, dat de kümmst. Un en Stück Torte, möchst du 'ne Tasse Kaffee?“ Ik bün doch so schenant, ik kann doch nich nein seggen. Ja, un denn mannichmal, wenn ik denn, na, denn gifft et ok en Likörchen. Un wenn ik denn wier gah, ne, un denn so an de Döör kume oder an de Treppen, denn huke ik so üm. Un denn seggt se: „Wilhelmine, Wilhelmine, wat is denn los? Hest du dik vertreden?“ Ik segge: „Vertreden? Ji wettet doch, op een Been kann 'n doch slecht.“ Denn loopt se un langet de Sluckpulle. Un denn gifft et noch snell een un noch 'n Marschiersluck. Un denn mutt ik ok na Huus op et Kanapee. Denn mutt ik henleggen un segg vör mek: „Wilhelmine, Wilhelmine, oh Alkohol, du weerst dran. Du maakst mi jetzt so krank.“ Ach nee, dat kannst du man aver liegen. Un denn mannichmal, op'n Geburtsdag, dor gifft et ja immer goot to eten. Un wenn denn so'n Geburtsdag ansteiht, denn kucke ik eerst mal bi'n Putzer oder bi'n Bäcker oder an'n Slachterwagen, wo de Füerwehr un de Börgermester toeerst hengaht, morgens. Dor gah ik denn ok hen. Dor gifft et nämlich schöön Heuer un Heuer. Ja, dat is Taktik. Wi mööt dat ok präparieren. Aver ik will jo mal seggen, dat ene Mal, dat hett mi gor nich gefallen. Dor was doch een so'n junge Keerl vun de Füerwehr, de make sik doch gliek en Stücke för'n annern Morgen för de Arbeit un stook et in de Uniform. Dat maket man doch nich. Man nümmt doch nich ümmer wat mie. Nee, dat funn ik ok unverschäämt, nich? Also, nee, so nich. Aver mannichmal, denn gifft et ok Buffet. Un wenn Buffet is, denn nehm ik mien Tupper mit. Denn heff ik mien Tupper bienanner. Un denn köönt ji mal denken. Dat maakt nix. Et geiht ok ahne düt. Ja. Un wenn Buffet gifft, dat wettet de Fruunslüe vun'n Gemischten Chor un de vun'n Stammtisch, de Fruunslüe, de wettet dat alle, dat maakt se alle so. Denn nehmt se alle ehr Tupper mit. Denn nennt se dat all geheimnisvull Tupperparty. Un dor, dat goot richtet, dor weit all, also, dor kummt ja alle mit Tupper. Vun den goot smeckenden Salat, dor maakt se so 'ne graute Schöttel vull. Un dor ruckizucki is dat weggekocht. Un de lüttje Schöttel vun Tupper, de is för disse Leckerbissen. Ne, man kann ja den Dag gor nich so vele eten. Denn nehm ik mi en betten noch mehr för'n nächsten Morgen. Un denn heff ik noch 'ne Plastiktuten. De köpet doch alle bi verschiedene Slachters in. Ne, denn kann doch al mal 'ne Wostprobe mitnehmen, denn weet man ok, wo man mal inköpen kann. Aver apropos Slachter, wi harrn en goden Slachter. Ik segg, wenn wi Slachtefest harrn, en betten Spitzwust, dat leggt he gliek neven den Kettel, dormit ik et ut'n Suerkruut koken konne. Un de Keern ut de Backe, dat leggt he mi dor al hen, betten Solt op. Dat wöör en Leckerbissen för meck. Use Slachter, Willi, ne? Ach, dor is he ja gor nich. Dor is he, Willi. Dor büst du ja. Also, dat mit dem Buffet, dat is 'ne feine Angelegenheit, segg ik. Un jetzt heff ik hier noch wat inpacket. Ach so, dor föllt et mi noch in, mit de Servietten, ne? Also, dor heff ik ja immer verschiedene Servietten. Un kucket mal. Hier heff ik düsse, de harre Mariechen op'n 75. Düsse harre se op'n 80. Un düsse op'n 85. Un ik heff se immer mitnahmen, dat passet doch hübsch noch an'n Kleed. Wenn dor mal en Fleck oppe is, denn kann ik se schöön afwickle. Un an Servietten kann man erkennen, wo man an'n Enne inlaadt is. Un ik steke se mi ja immer in. Kucke, hüüt heff ik se ok mitnahmen. Dat is mi nämlich eenmal passeert. Wenn du hüüt büst verdöört, denn hebbt se de Krumen rünner, mit'n Bügeliesen över un nächstes Johr kriggst du se weer. Un wenn de vun Minna de Kinner stüert hett, dor müsst du denn nehmen, ne? Dat is nix mehr. Aver, ach, Willi, even vun deck gesproken, dor büst du ja. Ik sall deck schöön grüßen vun'n Pastorat un vun de Pastörschen un vun meck ok, un ik heff deck ok wat mitbrocht. Super. Nee, nich super. De Losungen för dat nächste Johr. Dormit du immer weetst, wo du welken Dag an büst. Un Mike, nu sühst du, wo de Schokolade hängen deit, dor is mien Geburtstag. Dat mutt ik hier afgeven. Ik sall deck schöön gratulieren un extra för deck un för Anni un för Magdalene, dor heff ik düt Kostüm noch mal ut'n Schappe langet un heff meck noch mal hierher bewegt. Herzlichen Glückwunsch! Alles Gute! Un denn, wenn ik jetzt mal vörbikome, ne, wenn ji mal Geburtstag hebbt, denn achtet op, dat ik nich koken mutt. Ik will jo seggen, bi so'n unrunnen Geburtstag, versteiht sik, is de Stoven immer vull. Un hüüt heff ik ja so'n glatten Geburtstag, dor sünd wi hier. Aver an dissen unrunnen Geburtstag, so, bi Anni un bi Willi, dor denk ik immer doran, immer twei, drei Kümmel krieg ik. Ik bruuk aver denn nich koken. Dor gifft et immer wat. Aver wenn ik to jo kumme, merk ik dat jo.